السلام علیکم، بلوچستان میڈیا اکیڈمی نا تمام سنگت آتے سلام پاوہ۔ اور سنگت آک، دنکہ نم خنرے کہ ہر جاگہ نا کوشش کینہ کہ بلوچستان نا ہرا کہ ثقافتی گڑاک اوتے نمے اسکان سر کینہ، اور دنکہ مون مستی نن نمے پارین کہ اُچ آتے نشان تسنہ اور نمے پارین کرے، نن نمے کرے کاریز آتے نشان کینہ کہ وخت ئنا کاریز آک امر اسرہ اور ہموتون کرے دیر مخلوق امر ہلککہ، اور داسکان کہ ہمو کاریز آک کرے داسکان کریرک۔ اور یقین چارے دا بڑزا خننگ مرے۔ دا کرے کاریز اسے نا تہٹی بالکل۔ اور کرے دا دیک تے ہم خنرہ کاریز نا، دا کاریز نا دیکو، ٹھیک ہے، دا کاریز نا دیکو۔ تو ای نمے مون مستی داتے نشان ایتو کاریز نا دیتے کہ دا کاریز نا دیتے ٹی مخلوق امر دا کاریز نا دیتے استعمال کریکہ اور اخس فائدہ ہلککہ۔ تو یقین چارے کہ ہرا ننا مست ئنا مخلوق مسنے، او اخس بھاز کوشش کرینو، بھاز محنت کرینو۔ اور دا کاریز آتے ختانو۔ تو اگر داسہ نا کاریز آک، ہمے مست ئنا کاریز آک داسہ ہم ہمو وڑ قائم دائم مرسر تو ای پاوہ کرے ننا مخلوق بجلی نا ضرورت متوکہ اور بجلی نا دیر ئنا ضرورت متوکہ۔ نمے خبرے کہ بلوچستان اٹ کرے بجلی تو اسل افک اور بجلی نا مننگ نا وجہ غان کرے مخلوق نا فصل آک تباہ مسر، مخلوق نا مشین تباہ مسر اور مخلوق کرے علاقہ غاتان پیش تما ہنا پین تین، نمے خبرے۔ اور داسہ شکر الحمدللہ دا کرے اینخو کرے برف باری کرے اور پھر کرینے۔ ہندا پھر ئنا وجہ غان کرے دا دیک واپس بڑزا بسنو۔ اگر دا کاریز آ کرے حکومت مچہ توجہ پین ایتے تو کنے ہندن لگک کہ ننا مخلوق کرے گڑا بجلی نا ضرورت مفروئی اور نہ بجلی نا دیر ئنا ضرورت مروئی۔ او کرے ہندا کاریز آتا دیتا حساب ٹی کرے تینا ذمہ داری کرو اور تینا فصل آتے ہرفورک۔ تو یقین چارے بھاز مشکلات ننا مخلوق کاٹانو اور پد کرے دا دیک حاصل مسنو۔ تو دا کرے بھاز خطرناک جاگہ ئس ہم پاننگ کیسہ، انتئے کاریزکو تو اوکا باوجود کرے داڑے کرے مخلوق بریکک اور داتا صفائی کیکک اور داتان کرے داتا دیتے کرے استعمال کیکہ اور داتا دیتا فصل آتے استعمال کیکہ۔ تو نن بھاز ہندا خواست کینہ مخلوق آن اور کرے حکومت آن کہ اگر دا مخلوق کہ مچہ پین دا سہولت آک مریر تو دا کاریز آک نخ پین مون مستی زیبا مریرہ۔ اور داتا دیتا مخلوق فصل ہرفک۔ مون مستی نن کانہ کہ دا دیک ہراک پیش تمرہ، ٹھیک ہے۔ انتئے کہ گڑاس ای نم کہ پین ریکارڈنگ نمے نشان تسا کاوہ کہ دا کاریز آتا دیک امر زیبا خننگرہ، اوتے نم ہربو اور کرے مون مستی نن پیش تمنہ کان ہرنہ کہ دا دیر ولا مونی ہراکا پیش تمک، ٹھیک ہے۔